መኖሪያ ቆይ ደርሼ መጣሁ። Kede malɛ YouTube, jɛn däman dun tɛ lɔc da̱ŋ wan, a tɛ tëëkɛ vlog, bi nɛ lat, bi nɛ rɔɔd ka di dhɔn tɛ. Bi nɛ kɛ ram mi cɔal ɛ Wanci. Jal a kɛl kɔn ɛ The Boys. Nɛ mɛ pɛl gɔnɔ. Yeah, Hey, kɛ what's up? Kɛ kɛt. A tɛ bi nɛ jiɛn, a tɛ thaat. Ma thaat ma. You check the time, check the time. Thaat kɛl. Diɛ bi nɛ jiɛn, a jɛn thaat kɛl after 10 minutes a tɛ bi nɛ jiɛn. Nɛ kä mɛ gɛn a nya tɛ kä zɔf mɛ jɛn gua bi nɛ jiɛn. Nɛ jiɛn. Ba lead dol jɛn ana ga. Ca mac kɛn a drip car ana. Benz. Duar ka tɛ ka. Chicken. Chicken. Maybe bigger than minutes. But Asa jɛn wä ri kɛ thin biɛl tɛ di bɛ na jiɛn tɛ. Most of the people cikɛ bɛ na tɛ. Kɛn let's go. Kɔk mi gua mi si ruany ni malakath ɛn gaat ut kɛ rɔɔd ɛn di jɛ kɛ ŋa̱r kɛ wath. Di ti thuɔk kɛ laat ti la mun ni kiɛn a paat lɛ kɛ rɔk kɛ nɛk kɛ nɛk kɛn tɛ ku jal nɛk kɛ laat. Muc ni luth kɛ guath yɛ dieth ram raan. Dor mi tekɛ gom mi puɔth kɛ nyiet ti tekɛ maan. Ciaŋ. Mother, where is it? Is everything okay? Ma di na mandap. Ah, aja nda dua mana? Kɔc kɛ kua̱r ci gua̱n kɔ jiɛk kɛ gua̱r. Ŋa̱ckɛ nɛy kɛ luth kɛ ɣöö ci nɛy nyɛ raan ɛ nyuaar. Duŋni ɣöö mi no̱o̱ŋ i̱ duaal bi ŋuɛ jek cɛ wän kɛ duaar. Ci nɛy cin ɛ cam la di̱t cin ɛ lam. Mandɔɔni kɔk kɛ ŋi̱eec ɛ puc ci nɛy mi jiɛk ɛ gam. Mi tekɛ riɛm ci nɛy cam ci nɛy. Nɛy bɛn ɛ supermarket kuk nɛy rɔ ki kun. Yeah. Take it. Yes, yes. Here, bro. Jɛn supermarket ni. Ni kula kay rar wi. Tɛ nɛk kɛ luth kɛ wec kɛn kɛ luth jabɛ cak. Bärä liak, bärä liak. Ni nɛk kɛ nak kɛ tɛk. Tɛ nɛk kɛ luth kɛ wec kɛn kɛ luth jabɛ cak. Bärä liak, bärä liak. Kɛn do̱r kɛn ni mi puɔt. Kɔn ci dual ni kɛ tur kɔn dual. Bärä lak, bärä lak, thilɛ nɛy rom kɛ do̱r, thilɛ nɛy rom kɛ tɛk, thilɛ nɛy rom kɛ ko̱r. Ŋɛr leny nak kɛ tɛk, ŋɛr ti cɛ cuŋ cɛt kɛ no̱r. Nɛy ti col nɛy ti puɔt, ti jɛl kɛ rɛth ɛ or. Bärä lak, bärä lak, nɛy nɛy kɛ. It is what it is. Got young one road I need. Yeah, would just say something, bro. For real. Gat nyɛr kä bɔy a jɔt bä kɛ. Cäramin ca ŋäcni mandan ya blɔk kɛ di nɛy tuɔk ni mandan kɛ run ɔ. Ɛ tɛ jɛn guɔ jɔk tɛ ci nɛy ben thi̱n ɔ. Hiking ci nɛy tuɔk. Ya jɛn gui yɛn ɔ. Guɔ ɛlɔ̱ŋ tëë bi wä thuɔk ɛlɔ̱ŋ. Ya kun nɛy rɛ lɛr piny ɛ tɛ. Ɛn ani lɛr piny. Tɛ jɛn hiking ci nɛy tuɔk lɛr na piny ɛ tɛ. Cɛ kɛ pɛm wun ɛn thi̱n pɛm ti guam jɛn wä nɔni thi̱n wä. Nyi di tɛ kɛn ti nyi di tɛn bɔ kam ni thaŋ kiɛn yɔl di nath jɔk lɛr ci normal tɛ. Guam mi gui yɛn a ci wec ŋot tɛ. Guam mi gui yɛn a ci wec ŋot tɛ nyak yɛ. Jiko. Jiko. Viral, viral. Viral a viral. ተማሪ ነህ? ስንተኛ ክፍል? Nyama tɔɔri gui yɛn a move from nowhere. Kani da lana abana jɛl. Ya ai da diana man. Ni dige ti ni to ngalo ya ka jane lo la tuma ka bane jala long gon dia la no ni ti ni ya jan bane nyon. Dia long gor ne bane ko bit. እስክሪብቶ ግዛበት። እስክሪብቶ ግዛበት። እስኪ። ብሪጅ ማለት ፖርቱጊዝ ብሪጅ። ፖርቱጊዝ ብሪጅ ማለት። ፖርቱጊዝ ብሪጅ። ፖርቱጋል። ኦ፣ ፖርቱጋል። እዚህ ተሰራ። ፖርቱጋሎች እዚህ መጥተው ነበር። ቦታው በጣም ያምራል። ሄደበት። በዚህ ነው የሄዱት። እና አዲስ አበባ ሄደህ ታውቃለህ እንዴ? መሄድ ትፈልጋለህ? መሄድ ትፈልጋለህ? ትምህርት ስትጨርስ አሁን ብሩን ምን ታደርግበታለህ? የሰጠችህ ምን ታደርግበታለህ? አይ 200 እስክሪብቶ አትገዛም። የልብስ ሳሙና ምናምን ያመሳባት። አይ ጥሩ ነው፣ ጥሩ። አታመሰግናትም? እሺ። ስሟ አትጠይቃት? አታምርም? በጣም በጣም ነው የምታምረው። ይኸኛው ተቆፍሮ ነው ወይስ? ይሄን ድንጋይ ቤት ላይ የሚደረግ ምናምን። እሱን እያሰሩበት ነው። ኦኬ፣ እዚህ ጋር ነው የሚወስዱት? እዚህ መጥቶ? ከዚህ የሚሄድ ተራራው። ያኛው ተራራ። ተራራ ለሚ ነው ያኛው። Pamɛ gui̱n ɛ gua̱a̱m i̱ cɔal ɛ Lɛmi. Yiër di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱m ɔnɛ. Duundɛ ɣöö lɛ yiër pi̱w kula ti thi̱n kɛ ta̱a̱m tɔ̱ lɛ nhiɛl ɛ dɛm kä jɛ. Tɛ̈ɛ̈n cɛ kööt kɛɛliw. Ya mi ci nhiɛl mi cikɛ dɛm la thia̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱m ɔnɛ kɛ pi̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. ድልድዩ ይቀርባል። እዛ ጋር ነው እሱ፣ ስንመለስ ስለሆነ ነው። ኦኬ፣ ስንመለስ እናገኛለን። ሚጡ ሰላም ነው? እንዴት ነሽ? Jɛn ji̱ pamɛ lar yɛn amɔn, ya jɛn pamɛ cɔal ɛ Lɛmi, guam kɛ du la thiaŋ kɛ pi̱w ɛlɔ̱ŋ. Kɛ summer season. A jɛn bi ruɔra, jɛn bo̱o̱th ɛn ɛ duɔp ɛ gɔɔ. Jɛn ɛ duɔth jɔk ɛ mɛth, jɛn ɛ lɔ thɔr ɛ gɔɔ. Jɛn ɛ dial cikɛ wä nhial. Jɛ lɛr piny ɛn wä kɛn dhɔl jal ni kɛ kel. Jɛn pul di̱t mi bä jɛn gɔal a thiäŋ kɛ piul. Ya kunɛ la wä ni piny ni kä go̱o̱dä. Tëëkɛ duel a thin mi ca lat ɛn gɔal ni tëë wal. Kɛ ŋi̱n da jɔk yɔ banɛ kubri banɛ jɔk bi jek. Portuguese bridge. Ja thin gɔal mi a lat Portugal ni wal ni. Wäŋ diaal car jek guic kɛn ɣä. Mi ɣöö cir cuk ta̱a̱ yiw kuacä kä mi ɣöö jäl ɛ kɛl. Ma I think cɛ wee dee nɛn man kun a bi raar wi̱i̱ päm ni man leer na piny. Yɛn ta̱a̱ dee nɛn ama. Ram kɛ ruaadɛ duɔr. Kuädɛ kuädɛ yɛ lɛm. Jaŋ na ya nyuɔrɛ jɛn. Ani jam na wul tee nɛn. Nɛy li̱w ci nɛy li̱w ci nɛy te cuk mɛ kuɛ yɛn ɛ. Ma dɔ̱ŋ nɛy li̱w bi nɛy. Bi wä mi ci di̱t bi nɛy lɔ bi nɛn. Ɔ jɛn cia nɛn ci nɛy cu jɛ lɔ. Man ŋuɔdɔ. ግን አሪፍ ነው። Sometimes it's good to travel, like, you know, new places. Ani cik mi tɔɔt experience. Yeah, this was kind of good, but ያደክማል። Good. Ki ŋa jan tare ca guicä dor. Naka ler piny. Beja be ki nɛn. Nek lith luka ŋu ka put war nath ka manamen. It's cool, it's cool. ግን it's good, you know. Experience. Mi tiɛɛr ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r rɔ di ben kɛnɛ kɛɛl a cäŋ a dɔ̱diɛn. Ya. Kuanɛ diɛɛm. Go let you know. Bi kɔn kɛɛl. Ti ŋu kɛ nɛ cäŋ bakɛ bak raar. Ba ji̱ jek kɛ dup dia thilɛ mi bi no̱o̱ŋ. No. Come on, hey. No, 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 kum. No, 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 kum. Tɛlɛ ram mi cakɛ lak kum. Tɛlɛ yuri ya kɔk kum. Tɛlɛ ram mi cakɛ gak kum. Ɛn can jɛ kop gi̱c kɔn dial kiɛl. ማዋን እኔ ነሽ ማዋን ምን ለማየት ክላስ አለ ምን አለ ጅባይ መኖር ቆይ ደርሼ መጣሁ። አለ የሌሊት ወፎች አሉ። ውስጥ ተሸናብህ ምናምን ጥሩ አይደለም። Goma wate lega, wate yakno goma. Na dam dega jila cho goma jila, which is not good. So, this place is really good too. ውሃ እዚህ ጋር። ውሃ አለ እዚህ ጋር። Hey, mama, let's go. Not yet. Leave me alone. Ci nɛ ben piny, jɛn ci anɛn ci nɛ nyuɔth yɛ, kɔn wun ɛ rɛy puɔl ti thin ca wä dee kɛ ley mi cam na. Tɔn tɔ luny nɛ nhial, bi nɛ nyuɔth guar diɛn cua jiɛn. Da kun ɛ wä ka, ka luny nhial nyɔk. ሰምታል ምን እንዳሉ ወፍራም ሰዎች ነው መምጣት አይፈቀድላቸውም። Ti dee tere. አይዞ. Jal wi̱i̱ dan yala na manak. Luny nhial cɛ lɛ bɛy bɛy cɛ. Ci lɛ luŋ ɛn mɛn bi nɔ piny. Ya ni dial ci kɛ lap ɛn gɔ. Tɛ wut a nhial bɛ nɛ wä kä mɛn cɔalɛ Portuguese bridge. Jɛn kubri mi bi nɛ thin ɔ bi nɛ puɔk piny dɛ. Iɔ thuɔk la puɔk bi nɛ ku jiɛn alɔ. Wun ɛ gɔaa bi nɛ mi̱th kɛ lany. Wecä wecä jikɛ, wecä wecä jikɛ. Cäŋ sɛm ni cam rɛy dɛ deri math ɔ pikɛ. Dari yɛn lɛ nikɛ, ɛ awa ci rɔ ri dɛ. Mi cɛ lɛ ŋa̱c ni ko̱r mac path jɛ kɛ wi̱dɛ. Wecä wecä jikɛ, wecä wecä jikɛ. Cäŋ sɛm ni cam rɛy dɛ deri math ɔ pikɛ. Dari yɛn lɛ nikɛ, ɛ awa ci rɔ ri dɛ. Mi cɛ lɛ ŋa̱c ni ko̱r mac path jɛ. ወድቃ ነው። No, no, no. No paint አልነቅልም, no paint. Guys, guys. Ngat mi ku yɛn mo, ci nɛ ni piny. Ci nɛ ni ku dunia ni dek dek kini ni. Ti tɔn na bi mɔnɔ kɛ nɔngɔ. Yɛn puɔn dek ni ko tu ti ti na. Mɔnɔ da ku da ido. Ɛna. Hiking man is not for lazy people. Duŋ nɛn te lazy na. So mi go̱o̱r bi kay kɛ. Bi make sure ka bum puɔ̱ny ni. Jɛn bä lar yɛn ŋuan ka. Nyama gui yɛn a kap kɛ jɛn nyama pay mɔna da. Wara jɛn gui yɛn a hiking mi pec pec. Nak libi ka gudɛ war war kɔ yi tuŋ kɛ dial. Jordan a jaŋ a Jordan jɛ kɛ dee nhɔk. Ɛ ti kɛ nɛy ri muɔ̱n jiɛn nath kuaar jɛn nɛ kɛ lɔc diɛɛr. Ayo. Ala ti ri ki̱n nɛ. Ayo. Lɛ bi nak na ŋɔ̱ kä duɔr wä. Thilɛ nhial thilɛ tik ci. አሁን ወደ ድልድዩ ጋር ነው የምንሄደው። Ran kuny nyan a thal jal wala ti lɛ kap. Ayi ayi. Ɛ ti kɛ view different along a gɔn. Ɛn gɔaa lan ni la ti video lan pul mɔ. Dɔl gɔaa jɛ kɛ luaŋ bɔ. Kɛl kɛl duni kɛl duni. Kɛ buɔ̱ny da kɛɛl ɛn gɔaa. Destination wun ɛ thin ata. Wun ɛ kä hotel ɛ guɔm mɔ. Hotel ɛ duel yɛt kɛ. So bi nɛ wä bi nɛ wä kɛ Portugal bridge mɔ. Bi nɛ ri bi video. Ɛn kubri ɛn ɔmɔnɛ kubri lar ɛn ɔmɔnɛ. Ɛn guam mɔnɛ tëëkɛ yiër. Yiër ɔmɔnɛ jɛn bi nɛ ɣɔn ciɛ dee nɛ kuɔth thin ɔnɛ thin. Garaja ni thɛl bɛ ku wiaa wuni. We don't know. Ay, Maju. So cikɛ ni pin ɔ di ni puak pulɛ ti piny gɔɔni, iwa luŋ ɛ luŋ i 15 meter. Ɔ piny. Ci ni jiök bä ŋi̱i̱c ni kit. Ya ci diɛɛr a loth. So ci ni ku kɛ ŋun ci diɛɛr a la. Gɔɔni puak ni kɛ pit lo̱c nhial. Ci bum kɛ buɔ̱ŋ ci nɛn gɔɔ. Cikɛ di tiɛn ni dɛɛrɛ. Kɛ pi̱i̱ wä kɔc kɛn a luŋ a luŋ. Big boy don't play. Jɛn piny kubrikä. Jɛn puɔŋ i̱ jɛn gɔ̱a̱n i̱ luk kɛn ɛ wä naath ɛnɔni. Jɛn wi̱i̱ pa̱a̱m ɛnɔ mɔni piny gɔ̱a̱n mi jɛn pul ɛlɔni kɛn nɛy diaal tɛn. Amɛn jɛn ɛ ku thuɔk ɛ puɔk kun ɛ bi̱i̱n kɔk kun ɛ kɛ lɔk. Ko ne ka loi koi ne ko. Ini di one experience. Ko jat pe ma chi ko pai tu ne ne ka jam jam ne. Nu wan pe mo na ka primary school. Ajɔl kɛ lɛ rɔɔdɛ yuɔr kɛ jɛ wä. Jɛn wä dak kä gɔɔp ni i̱ mi̱thin gɔɔp ni i̱ mi sa wä cam thin. Ɛmɛ ni duli ca lat kɛ gɔɔp ca lɛ cɛ rɛ ji̱ pension di dɔr kap rom di nyiɛn thin. Ɛmɛ jɛn hall na mi̱thin. Ni Lɛn kɛ kuan kɔ dee yɛn a yɛn dɔŋ ni kaat bi gɔn. Nɛ bin cam ni kɛ gɔn. Kuan kuan dee sɔnɛ. Malɛ malɛ. Wan ti nɛ ben thin ti dial ti kɛ tuɔ. Ti kɛ tuɔ. Ti nɛ bi nyuɔn ni yɔ gua wɛ dee ral a jiɛn. Rɛy wi̱c di raar wi̱c di la bi guic ki mi la rɛy raar wi̱c di la bi nɛn. Ci lɔcda tɛth kɛ cia ti kɛ nɛy kɛ.